ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ᱾ ᱯᱩᱭᱞᱩ ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ, ᱟᱯᱮ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱯᱮ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱫᱟ ᱟᱨ ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱞᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱧ ᱜᱮ ᱢᱟᱭᱱᱤ ᱢᱩᱨᱢᱩ, ᱰᱟᱞᱟᱥ ᱴᱮᱠᱥᱟᱥ, ᱟᱢᱮᱨᱤᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ ᱟᱯᱮ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱯᱮ, ᱭᱩᱱᱟᱭᱴᱮᱰ ᱵᱤᱦᱟᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱯᱷᱟᱨᱥᱴ ᱥᱟᱱᱛᱷᱟᱞᱤ ᱯᱟᱭᱞᱚᱴ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ? ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱶ 55 ᱤᱭᱟᱨᱥ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮ ᱯᱷᱟᱨᱥᱴ ᱥᱟᱱᱛᱷᱟᱞᱤ ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱪᱮ ᱥᱟᱨᱡᱤᱠᱟᱞ ᱴᱨᱮᱱᱤᱝ ᱤᱝᱞᱮᱱᱰ ᱨᱮᱠᱤᱱ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ? ᱱᱤᱛ ᱫᱚ ᱞᱤᱵᱷᱟᱨᱯᱩᱞ, ᱤᱝᱞᱮᱱᱰ ᱨᱮ ᱣᱤᱛᱷ ᱯᱷᱮᱢᱤᱞᱤ ᱠᱤᱱ ᱥᱮᱴᱮᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱵᱟᱨᱮ ᱛᱮ ᱡᱷᱟᱨᱠᱷᱚᱸᱰ ᱨᱮ᱾ धुनी सोरेन की। ब्रिटेन रिटर्न ये डॉक्टर संथाल में शिक्षा की अलख जगा रहे हैं। चारों ओर घने ऊंचे पेड़ और इनके बीच जमीन पर बैठकर पढ़ाई कर रहे ये बच्चे। सालों पहले गुरुकुल में कुछ इसी तरह छात्र शिक्षा ग्रहण करते थे। ये आज का गुरुकुल है। ये है धुनी सोरेन की पाठशाला। 1965 में धुनी सोरेन उच्च शिक्षा के लिए लंदन गए और वहीं बस गए, लेकिन अपनी मिट्टी की खुशबू इन्हें अपने गांव खींच ही लाई। और अब ये दुमका के जरमुंडी के आदिवासी बाहुल्य पालाजोरी गांव के बच्चों को शिक्षित कर रहे हैं। सबसे पहली बात तो ये कहेंगे कि आप शिक्षित होइए, समझिए अच्छा खराब बात, और आंख मूंद करके, हड़िया पी करके, सुअर का मांस करके वोट नहीं दीजिए। तो वो शक्ति कहाँ से आएगी? आएगी जब शिक्षित होइएगा तब। इस गांव के बच्चों के लिए डॉक्टर धुनी सोरेन का यहाँ आना अंधेरे में रोशनी की किरण के समान है। इन बच्चों के सपने अब बड़े हो गए हैं। मैं साइंटिस्ट बनना चाहता हूँ। साइंटिस्ट नया नया चीज़ निकालते हैं, मैं वही करना चाहता हूँ। मैं 7 क्लास में पढ़ता हूँ, सीनियर स्कूल में। मैं इंजीनियर बनना चाहता हूँ। और क्लास 10th में, और मेरे भविष्य के लिए मैं पुलिस बनना चाहती हूँ। धुनी सोरेन 85 साल के हैं, लेकिन बच्चों को पढ़ाने और समझाने में उम्र आड़े नहीं आती। धुनी सोरेन खुद काफी संघर्ष के बाद ब्रिटेन में सर्जन बने थे। शायद यही वजह है कि इन बच्चों की परेशानी को वो बखूबी समझते हैं। हैरानी नहीं होगी अगर ये बच्चे बड़े होकर इंग्लैंड और अमेरिका में बड़ा पद हासिल कर लें। दुमका से न्यूज़ 18 के लिए पंचम कुमार झा के ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ ᱫᱷᱩᱱᱤ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱵᱟ ᱞᱮ ᱦᱚᱦᱚᱣᱟᱠᱤᱱᱟ ᱟᱨ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱤᱱᱴᱟᱨᱱᱮᱥᱱᱟᱞ ᱮᱥᱳᱥᱤᱭᱮᱥᱚᱱ ᱨᱮ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱪᱤᱯᱷ ᱮᱰᱵᱷᱟᱭᱡᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱛᱷᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱷᱟᱨᱥᱴ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱦᱩᱞ ᱢᱟᱦᱟ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱞᱮ, ᱚᱸᱰᱮ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱪᱮᱫ ᱠᱤᱱ ᱨᱚᱲ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱦᱩᱞ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱫᱷᱩᱱᱤ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱳᱣᱟᱲᱤ ᱟᱛᱳ ᱨᱮ, ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱷᱚᱜᱽᱱᱟᱰᱤ ᱠᱷᱚᱡ 20-25 ᱠᱤᱞᱳᱢᱤᱴᱟᱨ ᱥᱩᱨ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱜᱳᱰᱰᱟ ᱡᱮᱞᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱦᱩᱞ ᱢᱟᱦᱟ 2020, ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱥᱟᱱᱛᱷᱟᱞ ᱦᱩᱞ ᱛᱟᱭᱚᱢ 165 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱮᱱᱩᱣᱟᱞ ᱮᱱᱤᱵᱷᱟᱨᱥᱟᱨᱤ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱚᱱ ᱡᱟᱨᱣᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱚᱰᱟᱨᱱ ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱟ ᱛᱮ ᱵᱷᱟᱨᱪᱩᱣᱟᱞ ᱢᱤᱴᱤᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱩᱢ ᱦᱚᱛᱮ ᱛᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱟ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱢᱤᱞᱟᱹᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱮᱥ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱢᱟᱱᱟᱣᱟ᱾ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱨᱮᱱ ᱮᱡᱮᱱᱴᱥ ᱡᱮᱞᱮᱠᱟ ᱫᱟᱨᱳᱜᱟ, ᱡᱚᱢᱤᱱᱫᱟᱨ, ᱵᱟᱹᱱᱤᱭᱟᱹ ᱟᱨ ᱮᱴᱟᱜ ᱮᱴᱟᱜ ᱢᱟᱱᱤ ᱞᱮᱱᱰᱟᱨᱥ ᱠᱚ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱠᱚ ᱮᱦᱚᱵ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚ ᱠᱚᱥᱴᱚᱭᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱢᱟᱠᱚ ᱮᱲᱮᱭᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱟᱨ ᱮᱲᱮ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱟᱭᱢᱟ ᱰᱷᱮᱨ ᱥᱩᱫ ᱠᱚᱠᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱡ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱷᱚᱡ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱫᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱩᱫ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱵᱚᱱᱰ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱟ ᱡᱮ ᱟᱯᱮ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱛᱮ, ᱯᱟᱨᱥᱚᱱᱟᱞ ᱢᱮᱦᱱᱚᱛ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱚᱲᱚ ᱟᱯᱮ, ᱮᱢ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱯᱮ ᱠᱟᱨᱡᱟ ᱫᱚ᱾ ᱢᱤᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱥᱞᱮᱵᱷᱨᱤ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚ ᱨᱟᱸᱜᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱰᱷᱮᱨ ᱠᱚ ᱨᱟᱸᱜᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱟᱠᱚᱨᱮᱱ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱤᱱ ᱵᱤᱫᱟᱹᱞ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟ, ᱥᱤᱫᱩ ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ᱾ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱵᱷᱚᱜᱽᱱᱟᱰᱤ ᱨᱮᱠᱤᱱ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱮᱴᱟᱜ ᱠᱚ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱩᱲᱤ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱟᱛᱳ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ, ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱠᱤᱱ ᱵᱚᱞᱮ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱠᱩᱠᱢᱩ ᱛᱮ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱡᱤ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱤᱧᱟᱹ ᱵᱚᱞᱮ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱠᱷᱚᱡ ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱠᱚᱢ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱰᱷᱮᱨ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱡ ᱠᱤᱱ ᱯᱨᱚᱪᱟᱨ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱟᱛᱳ ᱨᱮ ᱵᱷᱚᱜᱽᱱᱟᱰᱤ ᱠᱚ ᱡᱟᱨᱣᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱨᱣᱟ ᱨᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱟᱜᱼᱥᱟᱨ ᱟᱱᱛᱮ, ᱠᱟᱹᱯᱤ ᱛᱟᱨᱣᱟᱲ ᱟᱱᱛᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱡᱟᱨᱣᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱡ ᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱥᱩᱨ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱟᱸᱪᱠᱟᱴᱷᱤᱭᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱟᱲᱮ ᱫᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱡᱟᱨᱣᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱟᱞᱴᱤᱢᱮᱴᱟᱢ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱠᱚᱢ ᱥᱮ ᱠᱚᱢ ᱩᱭᱫᱤᱱ ᱥᱳ ᱢᱮᱱᱤ ᱰᱮᱡ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱩᱯᱟᱹᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱞᱮᱠ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱟᱱᱫᱳᱞᱚᱱ ᱞᱮ ᱮᱦᱚᱵᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱦᱚᱨ ᱦᱚᱨᱛᱮ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱛᱷᱟᱠᱟᱣᱱᱟ, ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱠᱷᱚᱡ ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱡᱚᱵᱟᱵ ᱵᱟᱝ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ 7 ᱡᱩᱞᱟᱭ ᱨᱮ ᱨᱟᱸᱜᱟᱣ ᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱟᱰᱮ ᱯᱟᱥᱮ ᱨᱮᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱢᱟᱦᱟᱡᱚᱱ ᱠᱚᱠᱚ ᱜᱚᱡ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱨ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱫᱟᱨᱚᱜᱟ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱜᱚᱡ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱦᱩᱞ ᱫᱚ ᱮᱦᱚᱵ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱦᱩᱞ ᱢᱟ ᱮᱦᱚᱵ ᱮᱱ ᱠᱷᱟᱡ ᱢᱟ ᱦᱚᱲ ᱟᱨᱠᱚ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱤᱫᱤᱭᱮᱱᱟ, ᱡᱟᱨᱣᱟ ᱤᱫᱤᱭᱮᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱦᱚᱨ ᱦᱚᱨᱛᱮ ᱚᱠᱟ ᱠᱚᱪᱚ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣᱱᱟ, ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱦᱚᱨ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱠᱚᱠᱚ ᱜᱚᱡ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮᱵᱷᱮᱧᱪᱩᱣᱟᱞᱤ ᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱯᱟᱠᱩᱲ ᱠᱚ ᱛᱤᱭᱟᱹᱜ ᱠᱮᱫᱟ, ᱫᱷᱟᱱᱩᱥ ᱯᱩᱡᱟ᱾ ᱵᱟᱭ ᱫᱟ ᱣᱮ, ᱫᱷᱟᱱᱩᱥ ᱯᱩᱡᱟ ᱫᱚ ᱯᱟᱠᱩᱲ ᱯᱷᱮᱰ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱨᱮᱱ ᱢᱤᱥᱮᱥ ᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮᱱᱤᱡ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱷᱟᱢᱟᱥᱟᱱ ᱡᱩᱫᱽ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱟᱝᱨᱮᱡᱽ᱾ ᱟᱨ ᱵᱷᱟᱵᱽᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱮᱡᱟᱞᱴ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱱᱟ? ᱟᱭᱢᱟ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱜᱚᱡ ᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱛᱮᱜᱮ ᱢᱟᱨᱥᱟᱞ ᱞᱚ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱮᱫᱟ ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱟᱡ᱾ ᱟᱨ ᱮᱴᱟᱜ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱡ ᱟᱠᱚᱨᱮᱱ ᱥᱤᱯᱟᱹᱦᱤ ᱠᱚ, ᱦᱟᱹᱛᱤ ᱠᱚ, ᱪᱤᱞᱤ ᱠᱚᱪᱚ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱩᱛᱷᱞᱮᱥ ᱠᱚ ᱠᱨᱟᱥ ᱠᱮᱫ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱯᱨᱚᱥᱮᱥ ᱨᱮᱜᱮ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ ᱫᱚ ᱠᱚ ᱜᱚᱡ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱤᱫᱩ ᱫᱚ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ ᱟᱠᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱴᱷᱮᱡ, ᱚᱱᱟ ᱯᱟᱸᱪᱠᱟᱴᱷᱤᱭᱟ ᱴᱷᱮᱡ ᱚᱠᱟ ᱵᱟᱲᱮ ᱫᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱯᱷᱟᱹᱥᱤ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ 1855 ᱰᱤᱥᱮᱢᱵᱚᱨ ᱨᱮᱜᱮ ᱮᱴᱟᱜ ᱡᱤᱞᱟᱹ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱠᱚ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱠᱮᱫᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱯᱟᱨᱴᱞᱤ ᱵᱷᱟᱜᱚᱞᱯᱩᱨ ᱰᱤᱵᱷᱤᱡᱚᱱ ᱠᱷᱚᱡ ᱟᱨ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱜᱟᱱ ᱫᱚ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱵᱮᱝᱜᱚᱞ ᱥᱮᱫ ᱨᱮ ᱢᱤᱞᱟᱹᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱛᱮ ᱨᱤᱛᱤ ᱨᱮᱣᱟᱡᱽ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱢᱟᱱᱭᱟᱛᱟ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱡᱚ ᱥᱮᱞᱯᱷ ᱜᱚᱵᱷᱚᱨᱱᱮᱱᱥ ᱚᱠᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱦᱳᱢᱞᱮᱱᱰ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱦᱚᱴᱚᱣᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱵᱷᱟᱵᱽᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱥᱤᱫᱟᱹ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ ᱢᱟ ᱥᱠᱩᱞ ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ ᱛᱮᱢᱟ ᱵᱟᱠᱤᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱩᱥᱤᱭᱟᱹᱨ ᱟᱨ ᱣᱟᱭᱤᱡᱽ ᱢᱮᱱ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱦᱩᱫᱤᱥ ᱧᱟᱢ ᱛᱮ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱦᱳᱢᱞᱮᱱᱰ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛ ᱢᱟ ᱟᱭᱢᱟ ᱟᱵᱚ ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱ, ᱟᱫᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱡᱤᱢᱢᱮᱫᱟᱨᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱚᱠᱟ ᱠᱚ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱧᱟᱢ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱜ ᱞᱮ ᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸᱵᱚᱱ ᱥᱟᱢᱵᱲᱟᱣ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱥᱮ ᱞᱟᱦᱟ ᱥᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛ ᱢᱟ ᱡᱮᱞᱮᱠᱟ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱦᱚᱸᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱮᱥ ᱛᱮ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱟ ᱟᱯᱮ ᱱᱟᱣᱟ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚ, ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱩᱫᱤᱥ ᱯᱮ ᱟᱨ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱨᱤᱛᱤ ᱨᱮᱣᱟᱡᱽ ᱟᱨ ᱥᱚᱝᱥᱠᱟᱨ ᱠᱚ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱟᱨ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱱᱤᱛ ᱫᱚ ᱟᱢᱤᱛ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱟᱨ ᱞᱚᱠᱥᱢᱤ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱟᱭᱳ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ US ᱠᱤᱱ ᱵᱷᱤᱡᱤᱴ ᱮᱫᱼᱟ ᱠᱤᱱ, ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱧ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱚᱱ ᱢᱟᱹᱭ ᱠᱚ, ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱨ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱠᱚᱫᱚ ᱤᱧ ᱟᱥᱤᱥ ᱤᱧ ᱪᱟᱞ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱯᱚᱵᱤᱛᱨᱟ ᱢᱩᱨᱢᱩ, ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱚ ᱫᱷᱤᱨᱚᱲ, ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱢᱟᱹᱭ ᱟᱨ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱟᱢᱮᱨᱤᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱤᱱ ᱯᱷᱳᱱ ᱟᱹᱫᱤᱧᱟ ᱡᱮ ᱱᱟᱣᱟ ᱦᱚᱲ ᱠᱚᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱟᱢᱮᱨᱤᱠᱟ ᱛᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱛᱮ ᱤᱧ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱟᱨ ᱠᱷᱩᱥᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫ ᱟᱹᱧ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱟᱹᱧ? ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱤᱧ ᱞᱟᱸᱜᱟᱜᱼᱟ? ᱨᱮᱭᱟᱲ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱚᱭᱚᱥ ᱨᱮ ᱠᱳᱱᱳ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱟᱲᱮ ᱛᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱠᱛᱚ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱮᱴᱟ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱩᱰᱟᱹᱜ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱨᱮ ᱫᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱱᱤᱭᱩ ᱭᱚᱨᱠ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱛᱮᱞᱤᱧ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱱᱟᱹᱲᱤ ᱢᱟᱹᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱮᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱵᱮᱴᱟ ᱫᱚ ᱛᱤᱱ ᱪᱟᱨ ᱫᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱛᱮ ᱴᱟᱴᱟ ᱛᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱜᱚᱲᱚᱢ ᱠᱚᱲᱟ ᱛᱟᱺᱜᱤ ᱛᱟᱲᱟᱜ ᱨᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱩᱜᱼᱩᱭ ᱛᱟᱨᱟ ᱤᱧᱤᱡ ᱜᱚᱲᱚᱢ ᱠᱚᱲᱟ ᱫᱚ, ᱱᱩᱜᱼᱩᱭ ᱛᱟᱨᱟ ᱱᱟᱣᱟ ᱦᱚᱲ᱾ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱵᱚᱨᱤᱧ ᱧᱟᱢ ᱟᱱᱟ ᱜᱚᱲᱚᱢ ᱠᱚᱲᱟ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱫᱚ ᱤᱧᱤᱡ ᱵᱤᱴᱤ ᱫᱚ ᱟᱢᱮᱨᱤᱠᱟ ᱨᱤᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱠᱚ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱜᱟᱯᱟᱞ ᱢᱟᱨᱟᱣ ᱚᱪᱚ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟᱭ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱱᱮ ᱠᱚ ᱦᱟᱹᱞᱠᱟᱹ ᱜᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱫᱚ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱟᱨ ᱵᱤᱴᱤ ᱜᱮ ᱧᱮᱧᱮᱞ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ ᱞᱮᱯᱴᱚᱯ ᱨᱮ, ᱡᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱠᱤᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱟᱹᱧ, "ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ?" ᱛᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟᱹᱧ ᱡᱮ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱯᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱚ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ? ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱞ ᱪᱤᱠᱤ ᱵᱚᱱ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱨ ᱟᱭᱳ ᱟᱲᱟᱝ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱨᱚᱲ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱧᱮᱞᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤᱧ ᱠᱩᱥᱤ ᱜᱚᱫ ᱮᱱᱟ ᱤᱧ ᱢᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱟᱜ ᱠᱚ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱚᱱᱮ ᱛᱤᱧ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱞ ᱪᱤᱠᱤ ᱢᱟ 2025 ᱫᱷᱟᱹᱨᱤᱡ ᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱵᱚᱱ ᱪᱮᱫᱟ, ᱚᱞ ᱪᱤᱠᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱚᱨᱩᱨᱤ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱯᱚᱱᱰᱤᱛ ᱦᱚᱸᱭ ᱚᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱟᱠᱟᱣᱫᱟᱭ᱾ ᱚᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱢᱟ, ᱨᱚᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱢᱟ, ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱢᱟ, ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱢ᱾ ᱚᱞᱮᱢ ᱟᱫ ᱨᱮᱫᱚ, ᱨᱚᱲᱮᱢ ᱟᱫ ᱨᱮᱫᱚ, ᱫᱷᱚᱨᱚᱢᱮᱢ ᱟᱫ ᱨᱮᱫᱚ, ᱟᱢ ᱦᱚᱸᱢ ᱟᱫᱚᱜ᱾ ᱢᱟᱥᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱦᱚᱴᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ ᱯᱚᱱᱰᱤᱛ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱩᱡᱟᱹᱲ ᱟᱡᱟᱨ ᱠᱚᱨᱳᱱᱟ ᱵᱷᱟᱭᱨᱟᱥ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱢᱟᱹᱭ ᱠᱚ, ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱠᱚ, ᱜᱩᱨᱩ ᱢᱟᱹᱦᱤᱛ ᱟᱨ ᱦᱩᱞ ᱢᱟᱦᱟ ᱠᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱛᱮᱠᱚ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱧ ᱢᱟ ᱧᱮᱞᱛᱮ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱛᱟᱠᱚᱧ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱥᱤᱫᱚ, ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ, ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱪᱟᱸᱫᱽ, ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱵᱷᱟᱭᱨᱚ, ᱟᱨ ᱵᱤᱴᱤ ᱛᱟᱠᱚ ᱦᱚᱸ ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱯᱷᱩᱞᱚ, ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱡᱷᱟᱱᱚ᱾ ᱟᱨ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱡᱟᱹᱛᱤᱭᱟᱹᱨᱤ ᱥᱟᱯᱟᱵ ᱟᱨ ᱡᱟᱹᱛᱤᱭᱟᱹᱨᱤ ᱰᱨᱮᱥ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱠᱚ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱩᱞ ᱢᱟᱦᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱧ ᱢᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱚᱨᱚᱵᱽ ᱜᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱠᱚ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱰᱟᱭᱞᱚᱜᱽ ᱠᱚ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱨ ᱮᱸᱜᱟᱛ ᱟᱯᱟᱛ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱡᱟᱹᱛᱤᱭᱟᱹᱨᱤ ᱥᱟᱯᱟᱵ ᱟᱨ ᱡᱟᱹᱛᱤᱭᱟᱹᱨᱤ ᱞᱩᱜᱽᱲᱤ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱞᱮᱯᱴᱚᱯ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱢᱚᱱᱮᱛᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱡᱩᱢᱤᱫᱮᱱ ᱛᱮᱠᱚ, ᱡᱮᱢᱚᱱᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱵᱚ ᱟᱹᱛᱩ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮ ᱡᱟᱣᱨᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱤᱫᱚ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩᱣᱟᱜ ᱦᱩᱞ ᱢᱟᱦᱟ ᱵᱚᱱ ᱢᱟᱱᱟᱣᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱚᱨᱚᱡᱽ ᱧᱮᱞᱛᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱢᱟ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱠᱷᱩᱥᱤ ᱜᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱟᱨ ᱡᱩᱢᱤᱫ ᱧᱮᱞᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱜᱚᱨᱚᱵᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱩᱢᱤᱫ ᱟᱨ ᱡᱟᱹᱛᱤᱭᱟᱹᱨᱤ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱡᱩᱜᱽ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱟᱨᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱚᱜ ᱢᱟ, ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱤᱧᱤᱧ ᱟᱥᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱜᱮ ᱤᱧ ᱫᱩᱧ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱞᱮ ᱟᱹᱜᱩᱭᱟ, ᱟᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮ ᱯᱞᱤᱡ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱟᱨ ᱞᱟᱭᱤᱠ ᱫᱚ ᱟᱞᱚ ᱯᱮ ᱦᱤᱲᱤᱧᱟ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾